Vini DJ e JR Produções de Campo Alegre. Bueno, nuxmagüxe cüna ñuxre chaueneẽgü ñacüna rü chaueyagü, pexü̃ charümoxẽ Tupanaégagu ñacüna. Rü nuã changẽxma ñacüna, nuã taãẽãcü ñacüna namaã ñaã chaueneẽgü rü pexü̃ charümoxẽ ñacüna. Rü charapresenta ñaã chorü chiũra ta ñacüna nuã ngẽxmaxü̃ ñacüna, rü ñu̱xmachi ñaã chamücügü ñacüna rü pexü̃ ta narümoxẽgü ta ta ñacüna rü taãẽãcü ñacüna, rü ngẽmaãcü chi nüxna ta charaxã ñaã chorü chaueneẽ ñacüna. Nuxmagüxe cüna pa chamücügü, pexü̃ charümoxẽ. Chani Joaquim Datin, chorü esposa mextacüwa. Ñu̱xma ta nüxna chaxã chaueneẽ Nick, ngẽxgü ta pexna chaxã. Nuxmagüxe chamücügü ñacüna. Chani Nick ñacüna rü ñaã chorü esposa ñacüna rü to nuã noxãrü toga rü i ta ngau ñaã i ngunexü̃gu rü mu i tempugu rü yawa tangẽxmagü ñacüna, ñu̱xma cü marü nuã tangẽxmagü ñacüna wüxigu rü wüxi taxü̃ taãẽ Tupana ya yexgü torü ngü̃xẽẽ ñacüna rü moxẽchi na chorü ãtü Jackson. Marü ñacüna ñuxre chaueneẽgü rü chaueyagü ñuxre ngẽxgü rü daunagüxe ñacüna, rü marü ngẽma nixĩ ta presentagü ñacüna ñaã torü chiũragüchigü ñacüna rü matona ngẽxma torü familiagüchigü ta ñacüna, rü ngẽmaãcü Tupanaégagu pexü̃ tarümoxẽgü rü taãẽãcü rü moxẽ ta ya Tupana ñacüna naxca̱x i guxü̃ma i duü̃xü̃gü ñacüna. Nüxna charaxãxü̃ ta ñaã chorü chiũra pexü̃ narümoxẽgüca̱x ñacüna. Nuxmagüxe cüna, pexü̃ charümoxẽ ñaã rü chütawa ca̱x nuã norü peta chigainca igreja chiga nu Campo Alegrewa. Nacü ñaã ni chorü esposo Jackson ñaã, conhecido que Jackson ñaã. Ngẽxgü ta pexü̃ na pexü̃ charümoxẽ. Nuxmagüxe cüna, pexü̃ charümoxẽ ñaã changẽxma chamücü ta cüna ñaã togü tayau moxẽ. Marü ñacüna rü ngẽxgü ñacüna narü apresentagü wüxichigü torü chiũragü ñacüna. Nuã ta ngẽxma ta norü chiũra ñacüna Joaquim ñacüna rü pexü̃ ta marü tarümoxẽ ñacüna rü moxẽgüchicüna ñuxre chaueneẽgü rü chaueyagü ñaã rü to i ngunexü̃gu ñacüna.